जय सरना। जय सरना। जय सरना। जय सरना। दोस्तों, हम लोग गुमला के जो गांव है, उस छोटे से गांव में आए हुए हैं हम लोग आज झंडा गाड़ी के लिए और प्रार्थना विनती करने के लिए। ये जो बाबा है, निखेंद्र नाम है, तोर का नाम है बाबा? कोल्हे उराँव। कोल्हे उराँव कर काफी तबियत और बहुत दुख तकलीफ रहो, तो तोके कैसन लागत है? जैसे ठीक है, ठीक। बढ़िया लागत हो, नहीं? काफी समस्या रहो। तो ये अनिता जगह, अनिता उराँव जो धर्म बहिन हो, सेकर जगह गलो और एखन मतलब अपना थोड़ा सा देख रेख करवा लो तो काफी अच्छा महसूस करो। तो अनिता, हम चाहब कि कर बत्ती का संदेश दे चाहेला? तो इसगही तबियत बहुत खराब रहचा, एका भी पोल्ला लगियस, तलमल रखत रखलियस। खने एंग्है हेद्दे होच्चर की केरर, तो एन चाला आयो गही नामे लेके झाड़ फूँक नंजकन चिच्कन, खंडित मंजा केरा। अक्कुन मंडी भी मा ओना लगियस, लेकिन अक्कुन इबड़िन ती खून भी मा एथरा लगिया, पंडरो एथरा लगिया। और खन्न भी पूरा मिचिर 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 नना लगियस। अक्कुन खन्न भी तनी सुन बढ़िया ती एरा भी लगदस और बढ़ियम अक्कुन मंडी गुट्ठी ओना लगदस। तो चाला आयो गही नामे लेके एन झाड़ फूँक नंजन चिच्चन। दूसरा उल्ला तेके मंडी ओना हेलरस और दौल कुन अक्कुन कुछ आराम रअदस। तो बाचस कि ए आयो, एंगा गे बहुत परेशान मंदन, तो एंगा झंडा गड़ओय चिओय। आचन ती बाबू, नीन बआ लगदय तो गड़ओम चिओम बाचन। खने ठीक रई आयो बाचस। तो सेले आयोन याद नना गे, धर्मेसिन याद नना गे, होरमय गही अपन अपन चाली नू आयोन खड़ा नने, होरमय गही जिया नू सुख खखरो, और होरमय गही जिया का परिवारय भी सुख रओर, एड़पा भी सुख रओ, आलय भी सुख रओर। जय धर्म। जय धर्म। तो इन्ना सचमुच कोल्हे उराँवस गही एड़पा चाली नू एम अक्कुन झंडा गाड़ी नना लक्कर अदम। तो बहुत ही सहज और आसान तरीका तेंगते हुए इन्ना लगातार काम नना लक्कर अदम और इसन इन्ना इस प्रार्थना और इस झंडा गाड़ी नू शामिल मंजका रअनर, बाबा गर गुट्ठी रअनर, ईर होरमर एरोर की चितरंजन उराँव, अनिता उराँव, मांगू उराँव और बंधना उराँव और इसन जो अगुवाई नन्नू वाला बंधनू उराँव और अनिता गर गुट्ठी होरमर एकासे एम अगुवाई नना लक्कर अदम, एकासे आलारिन अक्कुन बढ़िया से धर्म के रास्ता नू एदा लक्कर अदम। बहुत ही आसान और बहुत ही सहज, नीम बरओर ता पता चलरओ। ई धर्म भाई गर गुट्ठी नर, करमा उराँवस हिकदस, मांगू उराँवस हिकदस, ई पदनता मइया गर गुट्ठी हिकनर, और ये गुरगाँव ता हिकनर, टीना उराँव गर गुट्ठी। तो ईर गही होरमर गही सामने अक्कुन एम अच्छा से बढ़िया से एम भगवान धर्मेस गही अनादि प्रार्थना ननर की कोल्हे उराँवस गही एड़पा नू एम सुख शांति गही आयोन ती प्रार्थना ननोर। जय सरना, जय सरना, जय सरना। हे चाला आयो, हे चाला आयो, हे चाला आयो, एम, एम, खोरा, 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 खोरा। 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 पतरा टोली। पतरा टोली। गुमला। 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 झारखंड नू। झारखंड नू। एम। एम। कोल्हय। कोल्हय। उराँव। उराँव। पोका। पोका। उराँव। उराँव। ईर गही। ईर गही। एड़पा। एड़पा। चाली नू। चाली नू। निंग्हय। निंग्हय। शक्ति। शक्ति। झंडान। झंडान। एम। एम। प्रार्थना। प्रार्थना। प्रवचन। प्रवचन। धरती। धरती। पूजा। पूजा। ननर की। ननर की। गड़ओम। गड़ओम। झंडा नू। झंडा नू। निंग्हय। निंग्हय। शक्ति। शक्ति। चीके। चीके। इन्ना। इन्ना। कोल्हय। कोल्हय। उराँव। उराँव। निंग्हय। निंग्हय। नामे। नामे। नन्ते। नन्ते। कोड़े। कोड़े। मना। मना। लगदस। लगदस। इसगही। इसगही। एड़पा। एड़पा। परिवार नू। परिवार नू। सुख शांति। सुख शांति। चीके। चीके। चाला आयो। चाला आयो। नीन। नीन। एम्है। एम्है। आगे तरा। आगे तरा। बरय। बरय। एम्है। एम्है। प्रार्थना। प्रार्थना। मेनय। मेनय। और। और। एमा गे। एमा गे। होरमम गे। होरमम गे। आशीर्वाद। आशीर्वाद। चिअय। चिअय। कोल्हय। कोल्हय। उराँवस गे। उराँवस गे। विशेष। विशेष। आशीर्वाद। आशीर्वाद। चिअय। चिअय। चाला आयो। चाला आयो। चाला आयो। चाला आयो। चाला आयो। चाला आयो। धरती माय के प्रणाम। जय सरना। जय सरना। सब आँख के बंद कर लेवा, दोनों हाथ के जोड़ लेवा और पूरा तन मन भाव विचार से हमनी आँख के बंद सरना करबे। माय के और पूरा, हाँ, याद करबे और प्रार्थना करबे और हमनी के प्रार्थना के सरना माय स्वीकार करी और सचमुच जहाँ भी झंडा गाड़ी करवात है, जहाँ भी हमनी पूजा पाठ प्रार्थना करत है, ओकर घर में पूरा का पूरा सुख शांति मिले लगा है। जय सरना। जय सरना। हाँ, पूरा आँख के बंद करबे। आना।